Te héndilla gonoré raijje gura bái subar estar, ó báiyain, mor torfóttu mor koumolla beca beci dua. Mor dil kúli dahái no farómodde, ó báiyain, kiyólla hoilé mor koumoré. Bidiyór mazé añára Ruáingga suparstar, onorá suparstar dhákile dháko, hóraf dhákile dháko, ekká gorí hotágin ki hoódde cúndor gorí fúni sai. Añára Ruáingga suparstar hoódde ná, suparstar báiye ki hoódde hotágin, manúic zedin óboggo, kintu hotágin ekká gorí añára fúni sai, ze zeçé asé héntu. Bismilláhir rohmánir rohím. Alhámdulilláhi robbil álamin. Onorár bái subar estar, mor torfóttu beca beci cúkuriya, beca beci dua. Zedún niki Malaysiar mazé mor ador Ruáingga báiyain ól, mor ador Ruáingga báiyain ól, Malaysiar kuna kuna zedún asé, edúnoré mor torfóttu ekkán aros, ó báiyain. Iín honó añárar dec no. Kiyólla? Malaysia añárar dec no. Añára ki e decór gorba. Te e decór gorba óile añáráre e decór mazé zaga diyé de añáráttu ki gorá foribó? Cúkuriya gorá foribó e decór mazé. Kiyólla? E decór mazé cúkuriya gorá foribó de kiyólla? Añáráre e decór mazé zaga diyé de ítolla. Te ek lombor mazé añárar decót koum ól, ó báiyain, añáráttu ki gorá foribó? Dec iínor mazé ek lombor mazé soli zana foribó. Kiyólla? Mor ador koum ól, mor ador báiyain ól, mor ador bóinain ól. Kiyólla? Soli zana foribó. Ar zodi soli no Manúic zendilla óbogoi, kintu hotár lain thík asé. Zanilé nizor koume ezzone hosúri goríbo, doc zonor gat bazíbo. Te ítolla ó báiyain, te ehón kiyólla hoilé suparstar maná gorí de kiyólla, suparstar maná gorí fare de ítolla, maná gorí fare de kiyólla, suparstar maná gorón gán ki nizor hók, híyanolla bóli suparstar maná gorí de. Te ó báiyain, beci cúndor goríyare solibá, beci cúndor goríyare nizor, kiyólla, e decór koume nohófan gorí solibá. Kiyólla hoilé, añáráttu kiyólla añára e decór gorba, beci e decór uggwár lastar kuttárattu añáráttu ki gorá foribó? Izzot gorá foribó. De kiyólla hoilé lastar kuttárattu añáráttu izzot gorá foribó de kiyólla, añáráttu kiyólla dec nái, añáráttu kiyólla ki nái, ekkán kessú nái. Te e decór mazé añáráre zaga diyé, ó báiyain. Hítolla hoódde mor koumoré aros. Te ar dusára lomboror mazé mor koume zodi duk failé, mor koume zodi duk failé, honíkka no zaibó. Kiyólla? Suparstaré duk faibó de. Koum goi zodi, mor koum goi zodi duk failé, suparstaré duk faibó de. Kiyólla? Suparstar koum de ítolla, nizor koum de ítolla. Ki mor ador Ruáingga báiyain, ki Ruáingga bóinain. Kiyólla? Suparstaré duk faibó de, honíkka duk no faibó. Ítolla hoódde mor koumoré beca beci aros. Ratiya neçibár cómot mazé mor koumoré, fura koumoré, kiyólla Malaysiar mazé asé de fura koumoré átor muçor bútore loiyaré neçón de. Kiyólla? Mor koume atikká duk faibó bóli, mor koume atikká issizain háibó bóli. Te bínna sóore sóo bazé kúli dónno mor átor muçottu, kiyólla? Mor koum gonat asé né soón de. Te héndilla gonoré raijje gura bái suparstar, ó báiyain, mor torfóttu mor koumolla beca beci dua. Mor dil kúli dahái no farómodde, ó báiyain. Kiyólla hoilé mor koumoré. Héndilla mor koumor muhábbot. Kiyólla hoilé sármittu. Onorár bái suparstaré, incálla. E báiwar bidiyót enná buzá zadde, ze zeçé zaibó zogóde bahá mazé aizagói hoddúa. Zeto hóraf óbogoi manúic uggúa, zodi Islamor fuaddé tákile hámaka gúri gari ar zodi Islamor héçe aizagói. Zeto hóraf óbogoi hámaka eddin eddin koumor hañsé aizagói. Onorá bidiyór mazé ziddúr buijjó riya. Tobe zassé mottú beci cúndor laiggé, onoráttu keén laiggé hoó zani. Óitobá kissúttu hóraf lagit fare, óitobá kissúttu bála lagit fare, kiyólla yar age zassé kissú hóraf hóraf bidiyó ókkol loiyaré zassé, social midiyat duñijjé dekkóm, oinno maincé ibár bidiyó loiyaré. Kintu e hotágin zassé mottú cúndor laiggé, táile onorár cámmettu aniyaré diyón, bála lagilé oboicco ciyar diba. Hanguri zaibou buli mor dilor mazé eré de asé, ó báiyain. Te kiyólla hoilé suparstar rende nam óiye de no. Kiyólla hoilé suparstar nam óiye de no. Suparstar e decór maiya, maiya uggúa, lekin ki suparstar nam diyé, yá suparstar nam óiye. Kiyólla nam óiye de, decór kuna kuna óiye. Te kuna kuna ónor zoriya Allaye eddúr tuli faijjé de, Allar beaddá cúkuriya. Te assalamu alaikum, ó báiyain, e decór mazé cúndor gorí solibá. Te beggúne molla dua goríba. Ar mor torfóttu no, mor uggúa gura mojnun báiyaindóre, mor adoror báiyaindóre, beggúnor mor torfóttu dua. Alhamdulillah, assalamu alaikum.